Renato Bertolotto. Renato Bertolotto a l'é stàit un dij pì ativ fondator dla Companìa dij Brandé. Dòp un dësbut brilant, rimarchèivol e rimarcà ant ël camp dla poesìa piemontèisa, a l'ha preferì posé soa piuma. Sòn an confida Pinin Pacòt. Con tut sòn, soa euvra poética, che a sùpera nen la tranten-a ëd componiment, an consent d'apressié la dlicadëssa ëd soa ànima e la semplicità ancantà ëd soa ispirassion. A l'era nà a Val dla Tor ël 4 d'otóber dël 1902 e a l'é mòrt l'8 d'avril dël 1982. I sentoma ambelessì soa vos che an dis la prima part ëd soa poesìa Come un vòl ëd rondolin-e. E Come un vòl ëd rondolin-e a l'é pròpi ël tìtol dël volum, soagnà daj amis për la colan-a Ël mej dij mej dla Ca dë Studi Pinin Pacòt, edission Piemontèis Ancheuj dël Centro Studi Don Minzoni, 1992. Sentoma, Coma un vòl ëd rondolin-e. Coma un vòl ëd rondolin-e ant le sèire ëd primavera, vos riente e birichin-e canto andrinta al cheur ch'a spera. E da l'ànima sincera së spataro cantarin-e, coma un vòl ëd rondolin-e ant le sèire ëd primavera.